Rai ricu Joni e, raka si ba ndo na ba re, pede re, rai pu. La Joni si ma ngeri rai. Hasa, o Hasa, ain sancoro mpinga nggomi Hasa e, wa'ur badem nahu, lengam duam re ta ede ncimi kaina, mai losap nggomi re, nahu kanggao ku pede re. Oe Hasa, mai losap pu, deng manggi e. Oe, babau kakanga kaimu? Lenga nggomi re nconggon amba nahu. Wati cola-cola rauna, ngaha na lima mbua na nggahi tolu mbua, de ma rugi ke nahu ni. Sabade nahu da lenga nahu ka ti bade na nconggo. Mai cola pu. Ain pana, nahu ma ou si doho dua re. Klose. Joni, oi. Mai tara nggomi doho dua re, wara masala ke. Kidi duam re. Aina ngango amancawa, sara'an masala loa nuntu taho. Ake ku pahu na dou mpanga re. Midi, midi wa'u amancawa, midi. Joni, nggomi Klose. Carita jap ni nahu au masala na nconggo kaimu. Karena nggahi ando siwe ake ke, nggomi doho nconggo wati ca'um cola. Cowa na re, ain imbi tala dou siwe, tala dou siwe ore pura ndawi rau na. Nami ke sekali ngaham sekali cola, kadang nconggo rau ni dua nai. Ti bade ku loan fitnah. Nggahi si doho ke, na cola rau ni, kone di nconggo kain ma ngeri. Iyo ni, ngge pa cola ni. Tiwara da cola amba sia re. Cola ni, moda dosa kai, di wa'a sampe sa made nconggo ka, ndolo ka bune. Nah, wati wara masalan ba ngeri cola ma nconggo pala ore ngaham. Bukti na, be bukti na. Bukti na, nami kone ma ngahan ncewi, ngge pa cola ma ncewi rau ka bune. Tenang, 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 ain mai ke ba ngango. Ha, ndake. Nami ke Hasa e, ma ngaha jap aka amba sia ke ni, pala rumpa ba sia ncewi ngaha nami sakali ede pa. Ngaha nami ma ulu-ulu re, wati wara ncewi na Hasa e. Be ra weham ede di cola mu. Dou be rawi ranginan ede di karawi na. Tidak mungkin nggomi doho sakali ede pa rawi mu. Tenang, tenang, tenang. Aina mai ke ba ngango, nuntu taho-taho amancawa e. Maka cei ku nahu ma tarima rawim ba are rom nahu ni niki ga fou mu nami re. Pai lapor ba nami polisi rawim re. Pai ndede fu'u daga kaim na mpoi nggomi re. Lapor lalo, lapor. Nahu tiwa'um kadahu, amane. Tenang, tenang, tenang. Ain ngango. Lao lapor pu nahu di polisi ka, nahu tiwa'um kadahu. As ba rongko. Tika waram nami ma fou dou mpanga aka amba nami. Pai ndede wa'ur weha dou mpanga ambam re. Wi'i lalo kai lunas ngaha nami re. Pai mpanga ba dou amba nggomi re, pai ndede tidu wara au-aun isin ka, ambam ka, pala nami ke dou taho si wati ca'um sakongko labo dou mpanga. Iyo, terima kasih. Pala saat ede re nggomi doho, wa'ur ufam nahu ke rongko labo kahawa wa'u, au di nggahimu. Wati ntau romo ma terima kasih nggomi henca mburu e. Ain pana ngau nahu ke henca mburu nggomi re. Oh, ndake ku, lao dula ra nggomi re, nahu pa di ma cola sara'a nconggo pede re. Ain ngango ta ake nggomi, jaja asa nggomi ta ake, nahu pa di ma cola na. Hau ade nahu uma dou, la ando ku uma nahu mai ngango kaim ke. Bune ai ku ne'e ma cola? So di katiba e. Ka ingge-ingge weki ne'e cola e nggomi doho dua re, kone lato-lato mu re ma ne'e ku landa. Lao dula pra nggomi re, ain wali kentu asa sabua nami kentu piti, lao to'i pu lao. Lao dula, lao dula. Kaki ira, lao dula. Da na'e nawa nahu, lao dula kentiri to'i pu. Nahu wa'us na'e nawa. Tenang, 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 tenang. Doho e, bune ai ku ngawan nggori, cence ka ndake ncaum ke, ndake ku amancawa e. Nahu ma kau lao cola la Klose doho nconggo ndi nggomi re. Lao dula pra nggomi re. Na mpanga wali ba dou ambam ka. Ain mai wali nggomi re. Lu'u, lu'u nggomi doho re. Pai mai walim, kawi'i ba nahu bura afi di tada uma nggomi, nahu ma ngoa wa'um re. Bune romos carita na. La Joni ncau pa ma ndada re Hasa, weli 10.000 ngaha 15 mbua, de kone pabrik na ncepa ni, au wali pa amba to'i. Da maja nggomi doho ke. Lao, lao, lu'u mena ra e, lao ra, lao lu'u ra.